हम पड़ा सब्जी उब्जी में। गुरुजी बैठे, कुर्सी बैठे। भुलाए गए गुरुजी। हाँ, ठीक है। अरे, के कुर्सी हटाए लिहे? गुरुजी, के हटाएस? जानता है के हटाएस? गुरुजी, गुरुजी, सुना पहले। का सुनी? कुर्सी अपना पानी लाग रहा, हम कहे बैठबा ना, ता पैंटो भीज जाए ना, खींच लिहे। हम गिर या देखा, दिन कपारे चढ़ि आ बाटइ, 9-10 बजत बाटइ, ये त अबहिं तक सोवत अहइन रे। उठबा? का हुआ है भौजी? का हुआ भौजी, स्कूले ना जाबा? नाहीं, स्कूल ना जाबे। तू ना जाबा का, तोहर बाप जाई? हाँ, बाबू के भेज दे, चला जाइ, पढ़ लेइ यार। अच्छा। हमें सोवे दे। सोवइ द्या। उठ जा, कहत हई, ना तो अबहीं हम खटियवइ उल्टी देब। रुक जा बरधाऊ। चला जा, कहत हई। साँड़ अस होइ ग बाटे न, कुल लाज शर्म नाहीं न। का खटियो पलटि दिहू है? काहे न पलटी? सोवे दे हो, तो हमरे उँघाई खूब तेज लाग बाटइ। उहीं जाइके स्कूलो में सोया, बताइ देत हई। स्कूले में रोज जाइ पढ़इ तबहु। रोज पढ़इ जात ह त न जाबा, के तो बदे नाम लिखाया, तब रहत जाइके। ठीक, जात हई। इनकर दादा जाई पढ़इ हो। इनकर बाप कहत ह रोज जावा करे स्कूले, इंजीनियर बनी बुढ़ऊ पढ़ लिख। का हो भाई? का हो? आओ चल जी खेले ने। नाहीं यार, हम खेले वेले नहीं जाबे, जानता, हम स्कूल जाबे, हमार भौजी मारत हिन यार। अरे भाई, आज छुट्टी है ने। किथा का छुट्टी है? आज मुकेश अंबानी के बेटवा के ना, आज दोंग है। दोंग है तो उसी के छुट्टी से का लेन देन भाई? अरे भाई, सरकारी छुट्टी है। पूरे स्कूल बंद बाटे है? पूरा स्कूल में ठप लाग, ताला लग ग बा मुन। चलो तब खेला चल जाए। हाँ, चला। चला। ए बुढ़ऊ, कहाँ चला? भौजी, आज छुट्टी है, जात हई हम सब खेले। छुट्टी है? हाँ, मुकेश अंबानी के बेटवा के ना दोंग अहइ, पूरा सरकारी छुट्टी अहइ, पूरा स्कूल कॉलेज सब बंद बा, पूरे इंडिया बंद बाटे आज। सही सही बोला, झूठ बोलबा तो ना मार देम, टकला फूट जाई। अरे भौजी, सही कहत ह, हमहू जानत हई। जाना त चला जा, ठीक है, जा खेला। हाँ, चला। हाँ, चला, आज खेल जाए अपने सब बढ़िया से। अरे बेटी, कहाँ जात हू? जात हई स्कूले। स्कूले जात हू? हाँ। हमार छोटकउ कहा छुट्टी अहइ आज? आज छुट्टी उट्टी ना, 3 महीना तक छुट्टी ना है, वैसे संडे को छुट्टी ना मिलत। सही कहत हू? और का? हैया काट, रुका, आज टकला फोरब बकायदे से। स्कूले नाहीं गए ना, छुट्टी मनावत ह, रुका बताइत ह। हाँ, जा। पकड़ा। लावा। गिरे ना पाए, अगर गिर जाए ना, हम दुइ थप्पड़ मारबे हरी हरी गाले में। अगर तुम गिरा देबा तो हम तीन थप्पड़ मारब। ला पकड़ा। हाँ, चला। लावा। देखा? हाँ। पकड़े रहा। ओ, यहाँ तू गेंदो खेला। भगेलू क नातिन जात पढ़इ, तोहार छुट्टी अहइ। छुट्टी है भौजी, सही में, नहीं हमें बताए नहीं। के बताएस? ए। तोहका जे जवन कहि दे, उहे मान लेबा तू, सड़ाऊ, बरधाऊ। अरे भौजी, छुट्टी है, तोका का मालूम? अरे तुहीं बिगड़ावत आ ना दिगाड़ू। हम ना बिगड़ाते भौजी। अब है ना बिगड़ाबा, ई बॉल लेके आइया खेले बदे, तोरे घर दुआर नाहीं ने। पढ़ाई आई है? नाहीं, पढ़ाई ना हो, लिखाई है टकलाऊ। चला ठीक बा, जात है, का मारे लागू है? कौनो और दे तो कर। जानता ह, गुरुजी अबे आइ नाइ बाटे ने। का करी तब? बैठे जा, हम तो बैठे, हम तो खड़ा रहब भाई। हमार त मन कहता खेली खूबहीं। खेलबा भाई, गुरुजी आज मारे लगिहैं, जानता, तू सब बैठत जा। चला ठीक है। हाँ। हम खड़ा रह, जब गुरुजी आई तब बैठे हम। बिट्टी? हाँ, वो है। आगे बढ़ तो। आवत नहीं हन का गुरुजी? आई गए हैं। का लड़के, आई गया? नमस्ते गुरुजी। आई गए गुरु। नमस्ते, प्रणाम गुरुजी। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा। गुरुजी। हाँ। पचफोड़न। कस पचफोड़न? पा लागी। इस कहा ना पहले, कहता पचफोड़न, पचफोड़न, हम पड़ा सब्जी उब्जी में। गुरुजी बैठा, कुर्सी बैठा। भुलाए गए गुरुजी। हाँ, ठीक है। अरे, के कुर्सी हटाए लिहे? गुरुजी, के हटाएस? जानता के हटाएस? गुरुजी, गुरुजी, सुना पहले। का सुनी? कुर्सी अपना पानी लाग रहा, हम कहे बैठबा ना, ता पैंटो भीज जाए ना, खींच लिहे। हम गिर परे, हमरे लग खींच लिहे ह, खींच लिहे ह भाई। ये करता है। गुरु तोहार पैंटो बचाइ दे तउ मारता है। हमें लगा उही खातिर खड़ा रहे, सब बैठे रहे नहीं, वहीं बदे खड़ा रहे। चल बैठ, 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 बैठ। गुरुजी रोज मारे हमें दोसे के। हाँ, दोसे के सिखाए ना, गुरुजी कुर्सी खींच ले, गिर परे गुरुजी, का ना सिखउबे। ए, आगे चला तो। तू आगे जा भाई, हमें मरिहीं। अब पूछ ये है, अब बताओ एक पहले सही सही। गुरुजी। हाँ। ऐसा है, बड़ा बड़ा है ना, आगे बैठाता है। छोट आगे, बड़ा पीछे बैठे, कैसे उनका दिखाए? हाँ, सीपीओ है तो का आगे ना बैठे अब? के सीपीओ? मनीटर। मनीटर हैं। पूछब, जेकरे सबसे ज्यादा पढ़ाई है, उहे मनीटर बने। हे लड़के। हाँ गुरुजी। खड़ा हो। तू बड़ा बदमाश है, जौन पूछब बतावा सही सही। हाँ, पूछा। हमरे देश नाम भारत आहे, तोहरे देश नाम काउ आ? हमरे देश के नाम? हाँ। हमरे देश नाम गुरुजी सुल्तानपुर है। हाँ, बहुत सही जानकारी रखत है। ताली बजा जाए? नाहीं, अब ताली ना बजावा। अब और पूछब इनसे। और पूछबो गुरुजी? और का, एक और पूछब। हाँ। तो बतावा, यही देश के प्रधानमंत्री के नाम काउ आ? हमरे जौन सुल्तानपुर देश अहै। हाँ। गुरुजी, प्रधानमंत्री के नाम ना अमरीश पुरी अहै। अमरीश पुरी, शाबाश, शाबाश शेर। बैठ जा। बैठ जाए? बैठ जा, शाबाश। ताली बजा दे। हाँ, बहुत सही। लागत पढ़े में बहुत तेज है, घरे पढ़त होबा ज्यादा। बहुत ज्यादा पढ़े गुरुजी, हम राती में सोबे नहीं करे, पढ़बे करे। चला, ए लड़के, खड़े हो। हम खड़े हो गुरुजी? हाँ, खड़े हो, खड़े हो, खड़े हो। इनसे काउ हम पूछ ले, जौने बताए न पावइ। बताए न पाए? हाँ, उहे पूछब तोहइ जौने बताए न पावा। हाँ गुरु, जौन पूछे ना, हम बताए न पाए जौने। अब याद करी काउ पूछे तोसे। इनसे काउ पूछ लेई, तू बहुत तेज है, बताओ तो। गुरुजी जानता है, इनसे पूछ ले दिन रात कैसे होत है, चाहे रात पूछ ले। हाँ, आप सही बताए। तू ई बतावा, दिन और रात कैसे होत है? दिन और रात? हाँ। जानता है गुरुजी, जैसे हम अहइ, हमरे भूख लागत है, हाँ। घरे ओरे में खाना खाए चला जाइत है, हाँ। वही जउन सूरज भगवान हैं ना, हाँ। उन्हउँ जब घर में खाना खाए चला जात हैं ना, तब रात होइ जात है, जब खाए ओए के आवत हैं ना, तब दिन होइ जात है। बहुत सही, बहुत सही, शाबाश शेर। शाबाश। इनकर होई गे? हाँ, इनकर होई गे। और न पूछी गुरुजी? जा, ज्यादा पूछा तो मैं उल्टा पुल्टा जवाब देवई, बहुत सही जवाब बा। ठीक है गुरुजी। हाँ, बैठे। याद कर रहे हैं गुरुजी। हाँ, हमरे याद बा। तू याद की रहा त हमरे याद होई गे। गुरुजी हो, इनकरे दानी ताली ना बजाओ। ये सही बताएं तब उन ताली बजे। अच्छा, बजा दे। चला, खड़ी हो। हाँ? हाँ, खड़ी हो, तोहूँ से पूछ ले कुछ। रुका, आइ गा गुरुजी। बता। चिउँटी कई दाँत होत है? पाँच। पाँच? शाबाश। और साँपे के कई कान होत है? साँपे के? हाँ। 100 कान होत है। 100 कान? हाँ। हाँ, तबै रच्चो के तो हिलत खुर्र से ना जान जात है ना? हाँ। चला बैठ। गुरुजी, यही में से पढ़ के बताए हैं। अच्छा, एमे से पढ़ के? हाँ। चला बैठे। ठीक है। चला खड़ा पीछे वाले। इनहू से पूछ ले कुछ, पढ़ाई आए हैं तब तो देख के बतउबे। याद ना इन, काउ करी गुरुजी। अच्छा बतावा, चला। ई बतावा, मुर्गा अंडा देत है कि मुर्गी? मुर्गा देत है, देखे ले। मुर्गा देत है, हाँ, देखे रहा? हाँ। हाँ, जैसे मुर्गा और अंडा एक्कइ रंग होबे करत ना? हाँ गुरुजी, एकदम सही बताए हैं, मुर्गा अंडा देबे करत है। हाँ, सही बात। चला बैठे, बहुत सही बताया। गुरु जानता है? हाँ। हम ना जाता ही एक नंबर। जा जा, एक कही के आओ जल्दी से, तब आगे पढ़ाई जाए। ध्यान से पढ़ा। हाँ गुरुजी, पढ़ाते ध्यान से। हाँ, ध्यान से। गुरुजी, आई गए। आई गया? हाँ। बैठे, आई गया तो। May I come in, sir? अब आई गए वही है, अब बोले से का फायदा, अब तो अंदर घुस गया है। ठीक गुरुजी। बैठे। जाइत हमहू एक कहे आई तब आई ना। ठीक गुरुजी, जा। हमार जुतवा? जूता गुरु तू पहन के ना आए रहा, तू तो मोजा पहन के आइ रहा। ओ देखा पागल नहीं, हम जूता पहन के आए रहे। गुरु तू भुलाइ गया, तू जूता पहने नाहीं, देख ले, सब देख ले, मोजे पहन के आए हैं ना। अरे गुरु, ये तहार जूता है? ई जूता है कि मोजा है? गुरुजी, तू ऐसे इहे कलर के जुतवा वैसे लागत रहा। हम पहिर ना आए रहे? नाहीं, भुलान हा गुरुजी। हम भुलान हई, ठीक हाँ। जात है, हमहू एक नंबर ला कही के आवत है तुरंतइ ने। ठीक, जा गुरुजी। हाँ, तुरंत हम आवत है, पढ़त रहा के, उहे हर बार किया जिन। हाँ हाँ, गुरुजी। जिन केहू सोया, जिन केहू लड़ाई झगड़ा किया, हम आवत ही तुरंतइ। ठीक गुरुजी। हाँ, तुरंत आवत अहइ। पढ़त हाथ गया ध्यान से? हाँ गुरुजी, पढ़त ही। ई देखा, अब देखा, ई मोजा है कि जूता? जूता है गुरुजी। जूता है। ई मिला है हुवाँ जहाँ सब पेशाब करे जात हैं, वहीं मिले। ई हमरे जूता है, हम गए पहिर के आई गए। लागत गुरु, जानता है, तू काल जवन आई है, वहीं निकाल चला गवा भुलाई के। हाँ, ई हमसे छुट्टी के मांग रहा है। गुरुजी, ये मांग कर रहे। ए छुट्टी मांग गए, ए बगले बैठे, हमार जूता तुहिन चोराइ के लेइके गए रहा। खड़ा हो। गुरुजी। खड़ा हो। ना, खड़ा, चुराए रहे। खड़ा, तुहिन चोराया, हम पहिन के आ रहे, हमरे याद बा। चोरी करत है। बहुत चोरी करे ले आ गया है। बस, बस, गुरुजी। बस बस, होइ गया। तू स्कूले में चोरी करबा, जुतवे गुरुजी के चोराए लेबा, एक आध दिन गुरुजी के कुर्सी चोराए लेबा। अब तू पढ़ाई ले आया ना, तू तुरंत जा घरे, अब्बइ आउब तोरे घरे ओरहन लेके। जाई घरे? हाँ, जा तू, हम तोरे घरे आवत ही, ओरहन लेइ बताउ, तोहार लड़िका बहुत चोट्टा बे, का हम अपने पढ़ाइ न पाउ। ठीक गुरुजी, जात ही, हैं? हाँ, जा। अरे गुरुजी, जिन जाए तो उनका। काहे? आए हम साथे रहित हो, करे ना। साथे रहत, चोर बनबा का? नाहीं, नाय। गुरुजी हो, ये बहुत खेलत है ना। तू सब अइसन करा ना, खूब ध्यान से पढ़ा। हाँ। केहू अगर सोए, त इहे जान डंडा धरे अही। ठीक है गुरुजी। केहू सोया जिन। वो देखा, औंघान रहेन हो, ढंगलियान जात हैं। खूब ध्यान से पढ़ा, केहू अगर सोए त जान लिहा ठीक ना होए। अरे गुरुजी, सोए ना होए रतिये में। नाहीं, केहू सोए ना, पढ़त रहा, हम चलत ही, देखत ही सबके। ठीक है गुरुजी। तो होता है? अच्छा। हे बिट्टी। हाँ? गुरुजी अपने समझावत हैं सोया जिन, अपने देखा खर्राटा लेत हैं। सही में। ओए। हाँ? हाँ। क्या हो रहा है? पढ़त ही तो। और ये कौन है? अरे हमार गुरुजी हैं, तू चीन्हत नाहीं है का? ऐसे सो के पढ़ाते हैं? अरे गुरुजी सोवत हन, हमें फे कहेन तू फे जागत रहा, सोया जिन, लेकिन गुरुजी अपने सोवइ लागेन। रुको, अभी इनको बताता हूँ, अभी सस्पेंड कराता हूँ इनको। ओए! कौन है? क्या हो रहा है? तुम यहाँ पढ़ाने आते हो बच्चों को, सोने आते हो? बच्चो, समझ गए? ऐसे ही कुंभकर्ण 6 महीने तक सोता था, लगातार 6 महीने सोता था। इसके बाद तब उठता था, बहुत खाना खाता था। हाँ गुरुजी। समझ गए ना? हाँ। और रावण का भाई था कुंभकर्ण, 6 महीने ऐसे खर्राटे मारता जैसे हम बता रहे थे। हाँ गुरुजी, देखे हैं। ठीक है ना? हाँ। हाँ, ऐसे जब सीखोगे तो अच्छी तरह सीख जाओगे। देखो, विज्ञान में लिखा, आओ करके सीखें। देखो, हमने करके बताया, ऐसे कुंभकर्ण सोता था, जान गए ना? ठीक है, लेकिन सो रहे थे तो तुमको एग्जाम्पल बता रहे थे। एग्जाम्पल बता रहे थे। चलो ठीक है, अच्छी तरह से बच्चे को पढ़ाया करो। तो ऐसे पढ़ाते हैं पूरा, देखो करके बता रहे, ऐसे बताए कि ऐसे कुंभकर्ण सोता था, अब ऐसे बता दें, कैसे बच्चे सीखेंगे? ठीक है, ठीक। लेकिन गुरुजी, तू तो कहा तू सोया जिन, जगते रहा, लेकिन आप ही सोवे लाग रहे हैं। अपना सब सोइ जात तो कैसे सीखबा? मतलब हम सोइ के बतावत रहे, अगर तुहूँ सब सोइ जात तो कैसे सीख पावत कुंभकर्ण कैसे सोवत रहा? गुरुजी, तू 1 घंटा सोवत रहा, लेकिन। कुंभकर्ण 6 महीने सोवत रहा, हम तो 1 ही घंटा बताए। हाँ। अब 6 महीने सोइ जात, स्कूल कैसे चले? नाहीं, सही कहत हा गुरुजी। अच्छा, चलो ठीक है, तुम्हारे गुरुजी बहुत अच्छे हैं, तुम लोग को एकदम उदाहरण सहित बताते हैं, ठीक है? ठीक है, ठीक है। तुम लोग भविष्य में बहुत आगे जाओगे। चलते हैं सर जी। हाँ, जाओ, जाओ, ठीक है। देखा लड़कियो? हाँ गुरुजी। कइसे उनका हम बहकाए दिहे, अधिकारी आए रहेन चेक करइ ना। अच्छा गुरुजी, तू सही में सोवत रहा? का झूठ है? हम रतिये के मोबाइल में ना रामायण देखत रहे, देखत देखत हम सोइ गए, उहे कुंभकर्ण वाला पूरी सीन देखे रहे। हाँ। हमरे तुरंत जइसे उठे ना, उनका देखे हम चीन्ह गए, हमरे याद आए कुंभकर्ण वाला बताइ दे, बच गया। तुरंत बताइ दे कुंभकर्ण ऐसे सोवत रहा, हम बच गए, ना तो आज हमका सस्पेंड कइ देते। सही बताए गुरुजी, ये हमें फे याद रहे ना, हमहूँ फे केहू क अइसे कहि देबइ। हाँ, ऐसे चालाकी से करे के चाही। हाँ। अधिकारी से बच के रहे के चाही। सही दिमाग लगाया गुरुजी। और ऐसन करा ना, तू सब जा अब घरे, हमका ओनकरे हियाँ जाए, जौन बैठे रहेन हियाँ, जौन चोराएन जुतवा। हाँ। उनकरे घरे में जाइ ओरहन देइ के बा। ठीक है गुरुजी। ठीक। गुरुजी, भियान छुट्टी मिले? केथा के? भियान तो संडे है। संडे संडे उनके छुट्टी खतम, रोज पढ़ा। अच्छा, ठीक है। हाँ, रोज पढ़ू तब तेज होबू। चला, ठीक है गुरुजी, हम फिर चल देत हई। हाँ, चला, चला। हम जात हैं उनकरे घरे ओरहन देइ। नमस्ते गुरुजी। खुश रहा, खुश रहा। केहू बा घरे में? घरे में केहू बाटे? के है भैया तू? हम गुरुजी हई। अरे गुरुजी, काहे के हमरे घरे आइया? एक तोहरे हियाँ से एक पगलेट लड़िका पढ़इ जात है, के है तोहार? अरे हमार छोटका देवर अहेन। अच्छा, देवर अहेन? हाँ। पहिले सुना, हम गए, जइसे पहुँचे ना, कुर्सी खींच लेन पीछे से, हम गिरि गए। हाँ? ओकरे बाद छुट्टी मांग हमसे, एक नंबर जाए के रहत, हमार जूता लेके चोराइ आए, जहाँ लैट्रिन बना बा ओही। इतना बदमाशी करइ लाग? हाँ, एकरे बाद हम गए, त उहीं जूता लैट्रिन लगे मिला है, तो पहिरे, ओका चार डंडा मारे, हम कहे तोहरे घरे आउत ही ओरहन लइके। चार डंडा का, 10 डंडा मारे लायक रहा। बुलावा, कहाँ है? कहाँ गया? रुका, एनका अब्बइ बताई टकलऊ के। अरे गुरुजी, नमस्ते। खुश रहा। गुरुजी, का करे हमरे घर आइ गए? तोहरे घर आइ गए। तोहार सकल देखइ आइ गएन घरे। हाँ, हम कहे देखी पहुँचिया कि नाहीं, जब तोहार दिमाग सही ना, दुसरे घरे जाइ सकत ह। हाँ, उहे पहुँचावइ आएन, देखइ आइ रहेन, पहुँचेन कि नाय। गुरुजी, हम पहुँच गइ बाटी, अब जा। हाँ, पहुँच गया, जाब ना। ओरहन देइ आए ही, ई जौन हमार जूता चोराया, हमका कुर्सी पर गिराए दिहे। तू पढ़इ जाए ना, इतना बड़ा होइ गया साँड़ एस, तोहरे अकल बुद्धि नाय आइ, तोहरे महतारी बाप सहूर नाहीं सिखाएन। इनका चोरी सिखाई, सहूर सीखे हया तू? इनका सही से मरतू नाहीं, मारा, सही होइ जाए ये। मारे का इनका तुम शर्म ना। भले, भले। अरे गुरुजी। भले। नाहीं, बतावइ आए रहे, और चोरी करा। तोहार आदत नाहीं छूटत ना, जाए कोई भट्ठा पठउब, उहीं ईंटा पथबा तब सही रहे, जौन ई रच के साफ चेहरो अपना काला होइ जाए, बंदर होइ जाबा। हम ईंटे नाहीं पाथ पाई। अरे, सीख लेबा। कुल के सहूर होइ जा, जब पढ़बा लिखे मन ना, तो और का कहत हवा? अच्छा, देखा। ठीक गुरुजी, गलती होइ, जानत हा, भियान से ना कुर्सी ना खींचब, तोहका खींच देब। नाहीं, तू जा भट्ठा। देखा, अबइ कहत कुर्सी ना, तोहका खींच देबइ। देख ला, केतना दिमाग एके बा। कहत हा, एकरे दिमाग ना है, गुरुजी। वही कहत हा, आज कुर्सी खींचे रहे, गलती कहि दे, तोहका खींच देबे, कुर्सी ही रहे, तोहका खींच देबे करब। हाँ, इनका खींचे और जाओ मारा ना। मार के लइ अंदर करा, ये पढ़ाई ला नाहीं। गुरुजी, टेंशन जिन ला, अब एनका जाए न देब। चलो, बढ़ो, तू ईंटा पाथा, बताई, सबेरे से बताइ देत ही। चला, ठीक, सबेरे जा भाई। जा, जा घरे में, हट जा। लइ जा घरे में, सुधारा हुईं।